Mun áiggun muitalit muitalusa dego vássán áiggi go lei, go mii leimmet mánnán, juovllaid birra. Dat lea okta vásáhus. Ja mii leimmet oahppan dalle dan láhkai ahte mii galggaimet čorget šilju ja mii galggaimet ordnet čázi vissui ja návehii. Ahte dan áiggi mii láviimet návehis maid boaldit, na lei, na vuoššat moaskka gusaide, dat ledje jeahkálat ja suoinnit. Ja dohko galggai maid fearkut muoraid, rissiid ja muoraid ja guoddit sisa ovdal juovllaid gárvvisin visot ja čázi viežžat. Nu, ja šillju galggai áibbas ráinnas. Dat galggai čorgejuvvot buot muorrabihtát, visot čorget, dainna lágiin vai sáhpánráidu ii darván dasa. Na dan mii gal dagaimet ja mus lei oabbá Elle, mii lei nuorat, dieinna mii láviimet bargat. Máhtte gal lei boarráseamos. Máhtte jearralii vel áhčis: Iigo son oaččo sabehiid atnit dás? Lohká: Na maid don daiguin? Mun vuolggán čierastit luohká, mun dat gal čuoiggan. Lohká: Vel buoret dan stállui, don beasat stálu seahka sisa. Na leago gal dat duohta? Na dat gal lea duohta. Na juo, na vel. Juo, ja de lei dan láhkai ahte mii galggaimet čázi viežžat. Mis ledje dakkár muorralihtit maid mii bijaimet gielkái ja gesiimet dohko gáldo lusa, devddiimet dieid čáhcelihtiid. Ja divttiimet orrut veaháš áiggi vai dat gavdu dat čáhci, dego galbmo čáhci, nu ii deaškkas ahte golgga geassit. Ja nu mii gesiimet dieid čáziid, både vissui ja návehii. Juo, dalle dat gal hirbmosit dan birra lei sáhka, juovllaide galggai nu čorget šilju. Mun logan ahte maid dat sáhpánráiddut, eai ba dat nu stuorrát ahte darvánit dat masage. Lohká: Ja eai leat, dat go vuodjá ieš juovlastállu bohccuin. Jos šleaŋgasa dat reahka juohke guvlui ahte gal darvána. Sáhttá darvánit. Mun logan: Leago dat nu váralaš? Na juo, dat gal lea, dál lea juovllaid áigi, fertejit dan dahkat. Na juo, de gal mii go leimmet dal deavdán daid čáhcelihtiid, iđđes mun logan: Leago stállu leamašan dan čázi juhkamin skálus? Lohká: Boađe geahččat dal skálu, mii lea juo guorus. Ja guksi lea vel, čáhceguksi beavddi alde, lea juhkan dieinna guvssiin. Mun logan: Naba son návehis? Lohká: Doppe gal lea sihkkarit, muhto mun lohken: Mun in gal dohko vuolgge. Manai eadni dohko ja lohká doppe gal lea maid juhkan čázi. Dat manne bures dat juovllat, ja de muđui ii galgan, čierastallat ii galgan, iige rigeret. Ja mus lei áddjá, dego mis lei áddjá, mii lei hui garas álo dien, juo, bassin, na, sotnabeaivi ja dat lea bassebeaivi ja de ii galgga reivui mánná, lehkos dal juovllat, de juovllat. Juo, ja mun šaddenge veahá muitalit dan birra maiddái. Dieid juovllaid, mii gal leat dál gullan hui olu juovllaid birra. Muhto dieđusge livččii veahá eambbo, mun in gille dal nu olu dan birra. Mun muitalan dan áiggi go lei rádji. De lei dego rádji olbmuid gaskkas. Šattai healga. Nu, lávvordat. De lávii mu áhčči bassat ja mun logan: Dat gal bassá ja maid? Na bárberet, na bassi ja dat šaddá bassi, sotnabeaivvi ii galgga dan dahkat. Na juo, manne nu? Na ii dat galgga dahkat dat, na nu, de ii galgga, de lea bassi ja de ii galgga dan dahkat. Nu, ja mii, ja son, na manne basit dieinna lágiin, ja mii de šattai sotnabeaieahkes. De lohká min áhčči: Dál mii gal oažžut vuolgit nuhttet, lea diibmu 5 eahkes maŋŋel gaskabeaivvi, dál lea bassi, dál ii leat šat bassi, ja mii oažžut guliid bivdit. Na juo, ja dat bisui sus eallináiggi dat, ahte bárberet ja basadit lei lávvordat ja sotnabeaivvi mii eat galgan guliid bivdit ovdal maŋŋel gaskabeaivvi. De mii gal manaimet nuhttet. Ja dat lei, dat lea bisánan muitui. Ja dan mun lean geahččalan doalahit, mun lean nu guhká go veaháge sáhtán. Juo, na dat gal lei dat. Muhto de lei dat áddjá hui suohtas, min áddjá. Das lei olmmái, Nánni-áddjá, ja lei náitalan Orjá-Nánniin ja orui hui lahkosis min viesu, hui oalle lahka. Na hui oidnosis dat viessu. Dego muorra, dat gal lei gámme, ii hal dat lean viessu, lei gal darfegámme. Nánnis lei darfegámme guovttelanjat. Nuppi lanjas orro ieža, nuppi lanjas dat gáica ja bohkká. Dat gal lei dan dihte buhtis. Juo. Ja de muittán ledje vel dat siesáhtár, dál dat gal lei. Dál dat gal lei healga, sotnabeaivvi gal boahtá nie čuoigga Johkar-Eirik poasttal gieđa vuolde. Ja go dat álgiba doallat dan lohkama, dat doallaba 3 diimmu. Ja dat gal lei suivat čohkkát das nuorra olbmui, iige beasa márkanii. Na muhtin sotnabeaivvi mii gal láviimet das ruovttus, muhto mii gal leimmet fuobmán dan, mii gal mannat eadnái veahkkin stáhkás viežžat suinniid, horstaseahka sisa mii cokkaimet suinniid ja doalvvuimet návehii. Ja beasat, na, mu veahkkin bargat ja áhkku de bohčá dieid gusaid, na juo. Na, de gal válddii ge dieđusge ja nu son viehkalii gal márkanii. De gal lei buorre beassat veaháš eret dan 3 diimmu lohkamis gal, dat lei juo suivat čohkkát nuorra olbmui, háliida vuolgit márkanastit. Ja lei diet historjá ja die. Ja de, mun in dieđusge dieđe maid galggašin vel muitalit, muhto lei goit dat rádji, muitalan vel. Ahte dat ii galgga, áddjá lei nu ahte skárrit ja niibbit galget čihkkojuvvot vai eai mánát čuohpa báhpiriid lávvordaga, na, sotnabeaivvi ja dat ii gal galgga dan dahkat. Na, dat gal lei, nu lei rádji, muhto rádji ja gudni, dat han lea leamaš dalle, muhto dál dat han gal, dat gal vissa lea vajálduvvon. Muhto mus gal bissot dat muittut agibeaivvi, mo mii leat oahppan, ahte dan áiggi gal ferte muhtun sajis doalahit. Nu, geahččalit goit, muhto dieđusge mii leat maid šaddan dán ođđa áiggi olmmožin. Nu, ja de mun in áiggo gal juovllaid birra ja daid birra šat nu olu hupmat, muhto de mun áiggun vel muitalit mo dat áhkku humadii dego muinna. Ja mun logan dieid sániid. Dat lea gal leamaš luohti, muhto mun in áiggo gal juoigat. Mun logan dieid sániid dás. Áhkku čuoččui soappi vuostá ja logai: Rokkit ja vákkit leat guorranan. Beaivvebeale riidi lea guvggon. Miesáža juolggáža ja suojáža lea guohcagan. Ja ábin unni fervá geahččai ganjalčalmmiin. Moadde sáni vel dajai munnje, daid mun in gal áiggo muitalit.